Isa hun Žurdeŋ isaa do. De Hundi Henanantaa n'a too. A n'a gongu ka koy saajoo ra. A na jirbi 40 tee no din. De Ibilisi n'a sii. Isa na jirbey din kul tee a si baffoo ŋaa. Waatoo kaŋ jirbey wey ben, a heray. Ibilisi nee a se: Nda Irkoy Iz'aroo ti ni, nee tondoo woo se a ma bere ka tee takula. Isa n'a zaabi ka nee: A hantumandi Citaaboo ra kaŋ man'ti ŋaayan hinne nda adamize ga huna. Woo banda ga, Ibilisi n'a ka koy beene. De a n'a cebe aduɲɲaa laamawey kul cere bande cee foo. A nee a se: Ay ga ni noo laamawey wey hinoo nda ngi daržaa kul. Za agay ka duu ey, de mo ay g'i noo boro kaŋ ay baa se. Nda ni sujudu ay jine, i kul ga tee ni wane. Isa n'a zaabi ka nee: A hantumandi, ma si sujudu kala ni Koyoo Irkoy se, de nga hinne no m'a gana. Ibilisi n'a ka koy Žerizalem. A n'a kayandi Irkoy hugu beeroo boŋoo boŋ beene. A nee a se: Nda Irkoy Iz'aroo ti ni, ni boŋ warra ganda. Zama a hantumandi kaŋ nga ga nga almalaykey yaamar i ma ni hawgay. Koyne mo, i ga kabe gaaru ma ne, hala ni cewoo ma si cabu tondi ga. Isa n'a zaabi ka nee: A harandi mo, ma si ni Koyoo Irkoy sii. Waatoo kaŋ Ibilisi na Isa sii nda taka kul ka ben, a mooru Isa ga hala waati foo koyne. Isa too met nda Hundi Henanantaa gaaboo. A willi Galile, maaɲoo huru gandaa din kul ra. A ga cawandi ngay margahugey ra, de borey kul g'a sifa. A koy Nazaret kaŋ ti koyraa kaŋ ra a biirandi. A huru margahugoo ra hunanzam zaaroo hane, sanda takaa kaŋ a doona k'a tee. A tun ka caw. De i n'a noo annabi Ezayi citaaboo. A n'a feeri, de a duu nongoo kaŋ ra a hantumandi ka nee: Ir Koyoo Hundoo goo ay ga. A n'ay suuba k'ay yon hala ya kate Alhabar Boryaa miskiiney se. A n'ay sanba hala ya kasa-izey feeriyanoo har i se, ya danawey moɲey hay, ya laazaabantey feeri, de ya jiiroo har kaŋ ra ir Koyoo ga nga alhormaa tee. Nga banda ga, a na citaaboo kunkuni k'a noo margahugoo tamoo se, de a koy goro ka cawandi. Borey kul kaŋ goo no din na ngi moɲey bakam Isa ga. A sintin ka šelaŋ ka nee i se: Citaaboo šennoo kaŋ war nee ka maa r'a, a tabati hõ. Borey kul ga seedetaray henna har a ga. De boŋey ga haw nda šenni alhormantey kaŋ ga hun miɲoo ra. De i ga nee: War kay, man'ti Isufi izoo no wala? A nee i se: Ay ga bay war ga yaasaa har ya ne kaŋ ga nee: Lotokoroo, ni boŋ safar. Hayey tee ni koyraa ra kaŋ ir maa n' n'i tee Kapernawum. A nee koyne: Cimoo ne kaŋ ay g'a har war se, annabi kul si yaddandi nga koyraa ra. Ay g'a har war se nda cimi kaŋ woy booboyaŋ kaŋ kurɲey buu goo Izirayel Iliyasu waati, kaŋ cinji mana kara jiiri hinza nda handu iddu, hala nongu kaŋ ra heray beeri tee gandaa kul ra. Iliyasu mana sanbandi ba ngi affoo do, amma woy folloku do a sanbandi kaŋ kurɲoo buu, kaŋ goo koyraa kaŋ se i ga nee Serepta, Sidoŋ laamaa ra. Koyne mo, jiraykoyni booboyaŋ goo Izirayel annabi Aliyasu waati, amma ngi affoo kul mana duu baani ka henan kala Naama, Siiri boraa hinne. Borey kul kaŋ goo margahugoo ra too nda futay kaŋ i maa šenney wey. I tun, i na Isa gaaray ka koy koyraa dumaa ga, tondi hondoo boŋoo boŋ kaŋ ga koyraa cinandi, hala ngi m'a cetaw ganda. Amma Isa bisa gamey ra ka koy. Isa doo ka koy Kapernawum koyraa ra kaŋ goo Galile ka cawandi hunanzam zaaroo hane. Nga cawandiyanoo tee nga haŋajerkey se boŋhaway, zama nga šennoo goo nda hini k'i juwal. Woo gar kaŋ margahugoo ra, aru foo goo no kaŋ ra ganji hundi laala goo. A na jinde jer ka kaati ka nee: Hee, macin k'ir nda ni marga, Isa Nazaret boraa? Ni nka kaa k'ir halaci wala? Ay ga bay boro kaŋ ti ni. Ni man'ti kala Irkoy boro henanantaa. Isa zahã ganjoo ga ka nee: A dii ni ra, hun aroo ra. Ganjoo na aroo warra borey gamey ra, de a hun a ra bila nda a ma haya futu tee a se. Kaŋ woo tee, borey kul alaabiina, de i cindi i ga nee cere se: Taka foo nda a ga hin ka šennoo woo har? Aroo woo ga ganjey yaamar nda hini nda gaabi, de i ga fatta. Takaa woo nda Isa maaɲoo huru ngi laamaa nongey kul ra. Isa hun margahugoo ra ka koy Simoŋ hugoo do. Gaahamkonni futa foo duu Simoŋ wandoo ɲaa. I n'a wiri Isa ga a ma faaba a ga. A gunguma woyoo ga, a zahã gaahamkonnoo ga, de a ben a ga. Dogoo din da woyoo kay nga boŋ ga ka borey alhaadimay. Waynaa kaŋyanoo ga, borey kul kaŋ goo nda wircikoyniyaŋ kat'ey Isa do, wirci dumi-dumiyaŋ. I kul, a na nga kabey fur i boŋ affoo-foo, a n'i noo baani. Ngi boro boobo, ganjiyaŋ fatta i ra kaŋ ga kaati ka nee: Ni ti Irkoy Iz'aroo. Isa ga zahã i ga, i ma si šelaŋ, zama i ga bay kaŋ nga ti Almasihu. Suba subbaahoo ra, za moo boo, nga no a fatta ka koy nongu soyante ra. Alžamaa cindi i g'a ceeci. Waatoo kaŋ i dii a, i gaaba a ga a ma si koy. Amma Isa nee i se: Kala ya Irkoy Laamaa šennoo kaŋ ti Alhabar Boryaa har koyrawey jerey mo ra, zama nga se ay sanbandi. A cindi a ga waazu Žude margahugey ra.